دنیا نا کنڈ کنڈ ٹی 12 ربیع الاول نا مناسبت ٹی بابرکت آ تو شروع مننگ تون اوار کہ ارے، مختلف آ علاقہ غاتیٹی پروگرام آک مننگ ٹی ءُ۔ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم نا سلسلہ ٹی تو ہندن کہ ارے۔ بلوچستان نا شار سوراب نا علاقہ گدر ٹی نور مصطفی مسجد ٹی ہنوکا ننے کان قاری محمد عارف نا سربراہی ٹی اسہ پروگرام اس اڈ تننگا، ہراڑے کہ ارے مولانا محمد نثار اشرفی صاحب و ایلو کہ ارے عالم آک بسر، خطاب کرسا اور نعت خوانی کریر۔ دا حوالہ ٹی نن تو ہیت و گپ کرسا ہرا منتظمین آک اسر او ہیت و گپ انت کریر، ببو نمے بنفن تا۔ اینو نا دے نن کہ دا پروگرام جشن عید میلاد النبی، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نا ولادت، نن کیا بلکہ پورا دنیا کہ چرند پرند، شجر حجر، ہند ئس ارے، کل ئکہ رحمت ءِ۔ اور رحمت امر ءِ؟ او کنے آن زیادہ بہتر اگر نم ہرے، مست ئنا تاریخ آتے ہررے تو مختلف مقامات آ مختلف امت آتا زیہا عذاب بسک، اور پورا پورا امت آتا زیہا عذاب بس۔ مگر اگر بتو عذاب امت محمدیہ آ تو وجہ صرف وما ارسلناک الا رحمت للعالمین، اے نبی نن نے گدریتون مگر پورا جہان کہ نے رحمت جوڑ کین گدران۔ اینو نا میلاد مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ننا دا محفل اور سوراب نا مختلف تحصیل آتیٹی، تحصیل مہر آباد، جیوہ ہلیس، اوکا علاوہ گدر تحصیل ریکیزئی، اوکا علاوہ ہتیاری، پیر حیدر شاہ، مختلف مقامات آ دا محفل آک مرور۔ کہ داڑے محنت کننگ اُن اور اوڑان سوا دا الحمدللہ نن تینا مسجد آتے، نن تینا اراتے ٹی لیٹنگ کننگ اُن، دا جھنڈا خلنگ اُن، دا اسہ عشق مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کہ اخس کہ اراتے ٹی چناکو بھلاکو دا اراتے ٹی تینا جھنڈا اس خلکنو۔ جھنڈا خلنگ نا مقصد انتے؟ مقصد دادے کہ اللہ نا محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نا جشن ولادت منائفرہ، اور اوڑان علاوہ اللہ پاک ننے اور نمے اخس کہ ارے دا دوست احباب آکو، اور او ہم ہندا گڑاتے ٹی محنت کننگ او، اور مزید مون ہم انشاءاللہ ننا دا جلسہ جلوس آک ہم انشاءاللہ۔ الحمدللہ دا مسجد نور مصطفی اٹ دا انت کہ نن پروگرام اس تخانن۔ اوتا ہندا پاننگ ئس کہ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نا منائفنگ آن کہ ارے ننے نبی تو ہرا محبت ءِ، نن اونا کہ ارے محبت نا ہمو اظہار کننگ کہ دہننگا پروگرام آتے اڈ ایتنہ اور عاشق رسول آک کہ ارے دہننگا پروگرام آتے بر نبی نا شان ٹی نعت پارسا اور اللہ پاک نا کہ ارے شان ٹی حمد پارسا کیرہ۔ کیمرہ مین محمد امیر ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔